Tun tprcham raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 14. Paubuli kurnung kerbang da ktrap ktri da rot ma. Nana Mukpu Rinpu nau le inpti kdiau khat ma am leiji nani alu sam in ngeu da lu kole a am in roni me. Malam 2. Leija nana Mukpu Rinpu hin kchiir mii rek inpti ung hava dulti paam thu kpal mii rek mkheng thungki Mukpu mma mii rek adu tuksol dok in. Paubul kbur le kbur masa rek. Malam 3. Nani kbur sa dosa in roni me. Malam 4. Nan dosa kro sa reka hava le sil kel ram kel ski sarja nom kel ram nom kel tsong ta ru kurkhui da ktun tla tra then idak sa avalia nani adusak in krora. Ungta then idak sa jasdat yosova mkhupa bengi kurkhui kma pa nani adusak in roni me tidita ut buipi sluk havalia then idam sak pdainu mkhupa bengi kurkhui avalu am adu avalua kurkhui me avalua adusak in roni me. Malam 8. Ungta vak le srul pengal nani adosa in roni me avalia kbur sa nani adosa in roni me diau dok mai roni me. Kdiau ruk mai roni me. Malam 9. Di thu kam tul sen tul jar mkheng nani adosa in rora mklip pum mkheng nakrang pum do khum khai chanan de do khim khai chanan de. Malam 10. Ung mklip kta ktrsi kta lu chatu mhur mbur lei neni nani adusak in roni me. Malam 11. Pua kbur kmam kheng nani adusak in krora pdainu havalia havalia lamche adusak in roni me. Plim chiktenin lanta uru lim khau wa kdil kra. Malam 14. Pa alu chat khim khai pua pi yan plim trun kral pua trun limdul antalu hepdat khim lim khau sim thu simbu kdil le klin dihar khasang pua ktrop kral pua di pua kwam hasang pua phusang pua phunglam pa avalia nani adusak in roni me. Malam 19. Ungta mphla pum chocho khau num kheng tsak kro ava tume tsak krora kam. Malam 20. Mphla pum chocho khau nu thungki tsak krom kheng nani adusak in krora. Malam 21. Mthina ngi kdiau nani adusak in roni me avalua nan akhupa min thu pal klok sati mii rek hin adu piksa in kro tidita mmaan va ksa sra mata klok pamki mal mii rek lu adu yorsa in krora mleija nana nan Mukpu Rinpu kchiir mii rek kurthuk in pti mnu arnu di kion me msun adu tun in roni me. Paubul tholom kpi nolam. Malam 22. Kum ktai bil thungki chi varentinu cha som adu arkun in ava nani tlaidon adu pi ran. Ungu naan Mukpu Rinpu ngi mma ming kdar nara mdo ksol mun thu cha som tholom rik rau le olive tholom rukri thok ki mdo pluk don kal tholom. Im kei nani Mukpu Rinpu kti ngim phak tai thu tholom adu pi ran. Malam 24. Ungta Mukpu Rinpu suthat adu tpi thun ki tholom adu tak ran. Mukpu Rinpu ming kdar nara mun do ksol ra ava lam mlat ren bi. Malam 25. Nani sumchai gi perthleng tida Mukpu Rinpu do ksol ra mun ava akhut thuni sinda chet nandi. Malam 26. Ungta mun ava tha naan koi bin ni sumchai gi perthuda sil don keram don rik rau di don pungka in mim kheng tukul thingi Mukpu angi adu pior in then chani ta kunpa chnandi. Malam 27. Ungta naan akhu thuni adu paltri in Livai mii rek adu kinsir naan roni me. Mleija mana mtum in ka ampa me ungu paam alrau paslam me. Malam 28. Ungta kum 3 mtrut thang ktai tholom adu ptul in khenga akhu thuni adu pthu dok ran. Malam 29. Ungu ava len Livai mii rek dora mleija mmaan na mtum in mata paam arau adu tpak in tri in pme ungu naan thungki mii knu rek kheng don le poi pa ngi adu pma sa ran. Tidita nani ava klo akurthut in bi Mukpu Rinpu anong thlot naan kheng thu suthat akpi sran. Valim avang tuniki Nowlam Knowl maa 14 de prcham ina vang trua vat si lai khat prcham karial saking kheng pan kong Jisu suthat ni kpi san si Jisu ni.